Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ka kipah in ka video ho nahin vetpeh jeh un kipa thu kahin sei ahi na. Tengle, tua hi aban neicha kahin sem phei peh ding ahin, tua hi ajeh chu ka kiman a, tengle, tham ka khut nom vei tai na. Hijeh chun, nahin sei ho jouse chu kahin bol pan pan ding bou ahi na. Aban neicha kahin bol ding ahin, koi a iti phat na hung tham kihepon, ana ngah hat uvin lang. Ten tuna kahin sei ding hile, neihin dong uve na, YouTube video iti download ding ham nati uvin. Ahe jong chu um diu ahin, ahelou jong um diu ahin, ka tahsan in. Ahe ho chun nahet be nom leu navet thei uve na, ahelou ho chun nahet be nom leu navet diu ahi. Chu koimacha a kisem tum lou ahin, navet thei uve na. Chu ama ipi iti bol ham, nahin doh dan chu iti download ding ham, YouTube video nati uvin na, YouTube video ahilouleh film ti ho. Iti download ding ham nati uve. Chu hi khat ka confuse chu hile, YouTube ma chu na download diu chu ahin, ahi ma computer na man u ham, ahile phone na man u ham na. Chu chu ka confuse jeh a chun, ipi hile phone a kisem poupou nante kati a, phone a kahin sem ahin. Phone a chu iti download ding ham tile, amasapen a na screen a nache ding, YouTube ma hi nameh ding. Nameh chai tengle, example a video hoi nadei pen ham, ahilouleh ipi la ham na, nadei pen ham, amin ham nasut ding. Chu example a ken Omte Polymer kati hi ka type in, ama la hi ka ngai nom, a video ka vet nom jeh a chun na. Example a kahin pe ahin screen a. Ka type ding, ka type chai tengle, ala hoi pen kadei ham, ka click ding. Aning a three button khu na, chu ka click ding, ka click le save to watch later, save to playlist, share kiti ahin. Chu hoipi na download ding hijeh a chun share a nameh ding. Share a nameh chai teng tia hi share in a post kiti ahin. Hoipen a na share ding ham. Adang a hila download na umlou, copy link um e, WhatsApp ho a la kidownload theilou na. Chu iti na download ding ham tile, Vmate um ahin. Nanei lou la le, na kidownload uvin lang. Nanei a le, Vmate na nalut ding. Nalut chai tengle, tia hi achang chang a hung kilut, tena chomkhat, 4 5 second ham hung kilut ding, network hoi a le, gangchel a hung kilut ding. Network hoilou a le, chomkhat na nga nga e na. Chu hung doh tengle tia hung doh ding ahin. A video ham, a film ham hung doh ding ahin na. Sao tah kiti le, 2, 3 hours video jong download thei ahin. Chu amasapen a um hi music ahin, music na jong hi quality hoi hoi lou um nalai ahi na. 120K, 128K, 48K, 256K um ahin, quality a um ahin. Tobang a chu video na download ding ahile, video anoi a um kit in, 144P, 240P, 360P, 480P, 720P, 1080 a um in. Anoi lang a um nalai in. Phone a na vet ding hijeh a chun, atam jong hipon, 720P hi phone a ding a apha e na. Ten MB jong tam lou ding ahin. Chu hi hoipen a hon na click thei ahi. Music hile music na na click ding, video nadei a le video a na click ding. Ken example a music na ka click ahi. Music na hi high quality a ga koi ahin. Chujou tengle hi, anoi a download button a hi, nameh a le, tia hung kisun in task edit kiti in tin chu hi download chu pai ding ahi na. Ahahpon abai abai ahin, khatvei mang le chun, chu kona thil tamtah na vet nong na vet thei, download nong na download thei. Kahin sei ahi. Chuchu ahin, ahahpon, ana bol in, ana try in, na phatchompi ding ahi na nang jong. Ka kipah in nahin doh jeh a chun kipa thu kahin sei ahi, kong ka bol thei chan kahin bol a, kahin vetsah ahin, na phatchom a le nahin share pi ding in kahin thum, ka kipah e.